Lembu kotok. Ambik buak pulut nikoh kahwin. Ayo tahare kedok. Demo buak pulut caro nok buak duik, baik tok koh? Iyo lah doh. Ha, caro nok buak duik. Pasa demo duk make aye lah ni tu. Kalu make daging hok baso beli hok keda, hok sekon, yo parok moda. Kalu demo kayo tak apo kayo, baso make pulut, baso dok kutik duik bek Malaysia. Malaysia, bek ko Bakok, bek ko Mekoh. Demo ko Bakok, ko Mekoh, ko Malaysia nu, pulut yo takdok duik, apo bek kito. Duik stas ni tak nok make pulut. Takdok duik. Lepah habih covid, ha, gapo lagi pulok. Lembu kotok tu, ingat tak kito gi Mekoh tu dok make lembu kotok, kerano negeri Saudi ni yo takdok lembu hok sok-sok gitu. Lembu nok gi meleh sok-sok tu yo takdok. Ha, lembu kotok jah dok make. Tok soh, dok make kito po di situ tu gapo, lembu kotok jah. Nyari di Mekoh lembu kotok jah. Ha, Malaysia lembu kotok. Pah tu, hok kito dok make lembu kotok, hok kito ni mari Malaysia, yo tera halal Malaysia, yo mari lu. Pah tu lembu kotok tu mari mano? Mari di Australia. Ha, duk meleh di Australia ni, yo oghe Isle kito lah meleh, nok buleh tera halal tu. Mari di India, mugo puok Hindu dok make lembu ka. Pah tu oghe Isle kito meleh lembu wak โรงงาน, jua tubek lua negeri. Ha, buboh lah kotok. แช่แข็ง ko pange. Ha, gitu yo wak yo, dok saloh. Ha, nok wak daging kotok tu dok saloh. Wak aye, moda sikik. Pah tu wak daging kotok, ha, moda sikik. Begini oghe hok warok-warok tu tokse doh. Almarhum Babo Jik. Pernoh nok uji na, pernoh uji sagi na. Yo wak kenduri anok yo takdok ambik duik. Ado. Takdok. Babo kito ka nikoh anok yo takdok ambik duik. Ha. Babo kito ni uji na. Babo kito lah ni lah. Apo demo nok ambik duik? Ha, ke demo tu? Ha, doh. Ado, kalu setengoh guru yo buke hare, ado ka ambik duik gapo tu. Ha, tak apo lah, hare ambik duik. Ha, ado wajoh yo ambik duik, takdok masaloh. Ado si ambik duik, come. Kalu ambik duik, ha, tak apo. Yo ado, Babo kito lagu tu. Dio ado lagu tu nok anu. Ambik daging kotok wak tu deh, ha, tu. Ha, takdok hare gapo, mugo takdok gapo. Demo lah sakik, doh, sakik. Yo make pulut nok buak duik tu, yo dale ugamo kito tu, yo takdok sokong doh. Yo takdok sokong doh tu. Iyo lah doh. Bagi ko masaloh wak kenduri, ha, yo wak kenduri nok jamu ke, yo asa-asa tak gapo walimah tu. Ha, yo sunak wak kenduri deh, kenduri tu yo sunak. Yo asa-asa kenduri walimah, kato bilo oghe padoh kito wajik nok gi tu, hok baso gi make free tu, hok wajik nok gi. Adopun hok baso wi duik ni dok wajik gi. Ha, hok baso wi duik ni, ado duik buleh gi, takdok duik tokse gi, ado duik. Pakat ko hotel ado, mano ado duik. Bilo dok gi, keno gi ke ado, ha, tu nyanyo ka, keno lagi. Pakat ko hotel. Hok kayo-kayo tak apo, buleh wak. Yo rugi takdok gapo, duik kocek yo belana nok betu nok baya daging. Oghe hok baso hok kapong, hok baso tane pangkelang, hok sok-sok tu. Kade-kade, ha, berapak beli lembu hok baso ni, ha, rugi serak. Barang ke pulut bek dio lah satu. Satu make pulut bek dio. Apo nok baya guano? Nok baya ko daging ke? Ha, takdok, tak leh baya ko daging ke. Pah tu besok nok ambik duik baya lah, takdok. Lagu ni doh kito gi make pulut gapo tu. Ingat tu nok bantu tue buak pulut tu, baya lauk gapo tu, buleh halau lah gitu. Nok bantu yo, nyanyo ko dio. Dio wak make banyok-banyok tu, moda tu. Bab nok make daging kotok gapo tak apo, daging suci. Yo melalui tera halal. Kito wak kemah. Yo ado ko kecek ke ni? Hei, yo takdok make lembu kotok, yo tak? Apo? Demo kato wak nga badok. Demo kato wak nga badok sungguh. Wak nga badok tu, badok ae. Hippopotamus tu. Badok ae tu, dio duk darak buleh, dio duk lae buleh. Dio naik darak, lepah tu dio duk lae. Dio duk lae, apo boyo? Boyo takuk dio, boyo. Nga boyo mene yo. Yo tok ambik daging hippopotamus tu, nok jua kito tu daging kotok tu. Amo bodoh kecek. Ambik mano? Yo nate hippo tu yo สัตว์สงวน tu, yo nate hok kerajae yo jago, tokse oghe bunuh tu. Nate nok lisuh doh nate tu, yo dok banyok dale dunio. Dale Afrika banyok kik. Pana gi bunuh yo ha? Nok jua daging, nok amo. Ambik mano? Baso pulok nate hippopotamus tu, nate lua negeri, hala make daging, yo hare make. Tera halal mari dari Australia gapo doh, negeri nu yo pero lembu daging. Warna lah pange itu lembu daging. Tapi daging ya kasa-kasa gapo tu, buleh meleh di โรงงาน yo, pah tu Isle kito kijo. Gapo tu? Buboh dale peti gapo tu, hata mari. Mugo keno melalui itu lah. Daging kotok tu. Buboh peti sejuk gapo tu. Ha, hata gi lua negeri gapo tu, lua negeri tu, negeri ni. Pah tu, yo nok hata negeri Isle, yo ado puok Isle di kijo lah gapo tu, caro gapo tu. Ha, nok buleh tera halal tu biaso. Doh, tok soh, siak make lah. Doh tu. Oghe sedak lalu, siak make, ha, sudoh.